منافقس چھِ آسان نمازِ منٛز سُستی۔ اکہِ ساتہٕ آے فجر نماز پرنہٕ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ فجر نماز پٔرِتھ پھِرُکھ سلام۔ اکثر ٲسۍ کران وعظ و نصیحت تمہِ ساتہٕ۔ فجر پٔرِتھ فرمووُکھ صحابہ، فلٲنۍ شخص کتہِ؟ ہیوٚتُکھ ناو۔ صحابہٕ صٲبو کوٚر عرض، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سُہ نہ حض نمازِ آمتُے۔ پہر کھنٛڈ گوٚو، پتہٕ ہیوٚتُکھ بیٚیِس شخص سُنٛد ناو۔ فرمووُکھ، اچھا، فلٲنۍ کتہِ چھُ؟ صحابہٕ صٲبو کوٚر عرض، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سُہ تہِ نہٕ آمتُے۔ پہر کھنٛڈ گوٚو، فرمووُکھ، اچھا، فلٲنۍ کتہِ چھُ؟ ہیوٚتُکھ ترٛیٚیمہِ سُنٛد ناو۔ صحابہٕ صٲبو کوٚر عرض، سُہ تہِ نہٕ آمتُے فجرس۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو فرموو، یُس منافق چھُ آسان، کُس؟ تٔمِس چھِ زٕ نماز گۄبان، فجر تہٕ عشاء۔ کیٛاہ کیٛاہ؟ مےٚ باسان، یہِ چھِ اَسہِ سارنٕے گۄبان۔ تۄہہِ کیٛاہ باسان؟ ؤنۍ تو وۄنۍ أسۍ کَتہِ چھِ؟ منافقس چھِ زٕ قٕسم، اکھ گوٚو اعتقٲدی منافق، عقیدو سان پۄختہٕ، بیٛاکھ گوٚو عملی منافق۔ عملی منافقس منٛز چھِ اکثر لُکھ وٕنکیٚس مبتلا، عملی اعتبار۔ کیٛازِ؟ منافقس یِم علامتہٕ چھِ، تِم چھِ عام لُکن منٛز۔ اکھ علامت چھِ، إِذَا حَدَّثَ كَذَبَ۔ منافق ییٚمہِ ساتہٕ تہِ کلام کرِ، سُہ ونہِ اپُز۔ کیٛاہ ونہِ؟ سُہ ونہِ نہٕ پوٚز کینٛہہ۔ وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ۔ ییٚمہِ ساتہٕ منافق کانٛہہ وعدٕ چھُ کران، سُہ چھُنہٕ پوٗرٕ کران۔ وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَانَ۔ ییٚمہِ ساتہٕ منافقس سۭتۍ امانت تھاو، سُہ چھُ خیانت کران۔ اور بیٛاکھ علامت فرمووُکھ، منافقس چھُ فجر نماز تہٕ عشاء نماز گۄبان۔ تۄہہِ چھا باسان، یِم سٲری گۄناہ چھِ عام لُکن منٛز حض؟ اور منافقس کیٛاہ سزا چھُ؟ جہنمس چھِ ستھ درجہٕ۔ کٔژ؟ أکِس منٛز چھِ یہوٗدۍ، بیٚیِس منٛز چھِ عیٖسٲے، بیٚیِس منٛز چھِ نصارا، بیٚیِس منٛز چھِ مشرکین۔ قرآن پاکس منٛز چھُ، إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار۔ اللہ تعالیٰ فرماوان، منافق چھِ جہنم کِس ژٔکِس تل مےٚ زالٕنۍ۔ کتھ تل؟ اللہ تعالیٰ دِیِن نجات۔